Ane chilo am, amrak nang la, ane shi. Amüyi ane ke zala ju, moyarü. Service 14-9. Amrak mütsin ju, Bingim. A very good shot and defended. Continue service, 15-9. Service, Mister Omega, Moya Cluster. 9. 17-9. Continue service, 18-9. Side. 10-18. Hello. Hey, hey. Continue service, 11-18. Continue service, 12-14. Service 15-19. Service 15-20. Service 22-15. Continue service. Continue service. 21-15. 16, 10 point. Continue service, 17. Abu amu, abu amu. Ayo, kecho, kecho. Ju anji khala to sho mayu. 9 point. Continue service. Continue service. Continue service. Continue service. Continue service, 3. Continue service, 3-1. Continue service, 3-2.